A partio ma sensa na palanca, l'ea za trent'anni e forse anche ciù. O l'ea lutâ pe mette i dini a banca, pe poeisene un giorno tornâ in zu. E fâse a palasin o giardineto, o rampicante a cantin o vin, a branda taca i erbi al zuleto, pe dâghe na schenassa e i matin. Ma o figgio ghe dixeiva: no ghe pensâ, a Zena, cò se ti ghe veu tornâ. Ma se ghe penso, aloa mi vedo mâ, vedo i mæ monti e a ciassa d'Anonsiâ. Rivedo righi e me s'astrenze o cheu, vedo a lanterna, a cava e l'asio meu. Sta chì a l'é Zena. Pastificio a Valparaíso, in Cile. A vidoa do padron. Perdón, disculpe, reina de la... Estamos justo donde no tenemos que estar. O vinaio de Ciavai. No, perché ahí está el lunario. Tanta, tanta gente à fa do ben pe un, e unna vòtta fâ un pö de ben, e no nient'atro che ben, ma qualcösa che te fa pròpio, pròpio piaxei. Son vexin a-o mæ bisnònno. O mæ bisnònno, t'ò dito, o travaggiava pe-e moneghe, pe le moneghe. Saiâ stupendo. A mæ nònna a l'ea nasciua a Firense, a l'ea de l'88, a l'arrivò de 3 anni, da 1891, o mæ bisnònno o l'ea pe travaggiâ da Milan. Due passi da chì. No l'é bello? Carissimo Peirano, se salivemo. Piaxei, piaxei. Piaxei. Salute, quando voî vorriei tornâ, ghe vegno sens'atro, eh. Pe aspëtâ. Ecco, femmo a poexia. Scì, scì. Ciao. Ciao.